Rana yesma ɣef yesma timsudgemt. Nekker-d d imecṭaḥanen, nufa-d leɛwayed lɛali. Nɛeddel di tɛacuṛt, acedluḥ i yemdaḍ n Leqbayel, iwzan n Fakud. Azekka-nni tiɣrifin, tagzat ad asent-twelliyin, ad ferḥent, ad ččent tagzat, ad ččent tiɣrifin, mlant-as ad tturu. Tura ssneɣ zik-nni zellun timecreḍt deg Iwaquren. Zik ad ument tmettat tṣeddiqen xemsa wakraren, neɣ ad ṣeddqen azger. Iwaquren tṣeddiqen izgaren si zik zik. Nzellu d tameṭṭra n Ṛebba. D lxir. Dihin s arrac, s arrac. Arrac imecṭaḥ. Ay akraren, ay ihuniyen. Sseknu cwiṭ, sseknu cwiṭ. Yekkamu merkantil, ɣden akk leɣmad, yeɣli-d lxir, yebda lfakul, acedluḥ uɣenni, yebda lfakul ad truḥeḍ taddart, acedluḥ uɣenni, ad imelleḥ, ad icreḥ cwiṭ cwiṭ, ad teqraya ṭibat yeqqar, asma ara tger di tɛacuṛt, ad tafel wulawen. Ferḥen, ferḥen igenni, ferḥen lqaɛa. Nzellu, nessaweḍ lmeɣfar. Takken d cwiya, la xemsa wakraren. Nessader aselway yergazen. Takken d arekku. Takken d xemsa wakraren, mkul taɛacurt. D Iwaquren, Iwaquren i yesɛan akraren ad ṣeddqen. Ma ulac izgan lbanen, ad tewḍem s lferḥ, mkul axxam yečča umeɣbun, yečča win yesɛan, temrat-as ad tbay turu, d lḥenni iqenǧɛen, ṣṣxat lqemḥa, ɣlin warrac di, wehmen, ɣlin uruki. Ṣṣxat lɛali n lqemḥa, ay iqenǧɛen, ay s lefrifri d alfan, ad iḥaṣṣal kul. Tebda tasa tfakturut, ḥnini ɣef leɛbad, ad yessiḥleɣ wulawen, ad yemẓer Rebbi s tkeṛ, ad yekser lḥal, ad yekkes Rebbi acayaḍ, ad yekser di tenḥafin, iṭerriq n idammen, iṭerriq n idammen n lqeṣlanin. Jmeɛ liman n Rebbi, ad d-teɣli ṛṛeḥma. Ad ɣlin ḥemmel ɣef Iwaquren. Ad Iwaquren srid tasa tfakturut. Aksent nnḥas, aksent lixṣaṣ. Win iṣeddqen, ad as-yernu Rebbi. Ameɣbun ad t-isserbeḥ Rebbi. Ad as-tefru tesga. Ad ag Rebbi tebra tasa tfakturut. Awa d-yeɣli nnḥas. Awa d-yeɣli lixṣaṣ. Awa d-yeɣli nnḥas ɣef tudrin-agi, Muḥemmed. Aql-aɣ ḥeznen wulawen ɣef wigad yemmuten. Aql-aɣ ay asɣasen ɣef yessetmatin yelhan, ssmaḥ yelhan ɣef-wen. Ur iban wara yemten wala wara yidiren. Ɣlin imecṭaḥanen, ɣlin imeqqranen. Tasa-nneɣ tedda-yi tejreḥ. Nekkini lacer, aql-i di 75 sna, lacer ur ṭṭiseɣ ara. Sɛiɣ warraw-nni qedren-ten idammen. Ɣef ilmeẓyen lɛali, ɣef leḥbari lɛali. Ad yesseḥma Rebbi wulawen, ad yekkes Rebbi nnḥas-agi, ad yekkes Rebbi acayaḍ-agi, ad yekkes Rebbi, ad yessemlil Rebbi tasa tfakturut-agi, ad yelleɣ ɣer iberriqen, ad yerr Rebbi iɣriden, awermesen d iɣriden, awermesen d udayen, ad yeddu Rebbi di iselman, di leɛnaya-k a Nnbi, di leɛnaya-k a tigad yeddan ḥafi, tigad mestabiqen iḍarren d idammen, teddunt rukent. Ǧǧan-t rric-iw ara d iniɣman, tafeɣ azemmur, ssreɣ-d arraw-iw, Rebbi arraw-iw d-ɣemseɣ, awer ma ten-d-iɣriben. Ncallah. Amin, amin. Amin, akka, ami d-yeqla Rebbi ɣer-sen. Ncallah. Awer ma ten-d-iɣriben. Ur zmireɣ ara ad ffɣen akk. Tura ma Rebbi ad t-id-keččini, semḥemt-iyi ma yesma. Smaḥ, smaḥ. Semḥemt-iyi ma yak ɛerqeɣ. Smaḥ. Ur ɛerqeɣ ara. Aqcic-nni ad t-yesseṛbi, kra yellan d taɣluli deg-a, amendi nesser fell-asent, ad tessicedda fell-asent, di leɛnaya n Nnbi, di leɛnaya n Lkaɛba Crifa, di leɛnaya n Ṣṣafa n Madina, ay ad iqbel Rebbi, asma arrac s teqcicin, ad sen-yekkes Rebbi ccedda, ad sen-yekkes Rebbi leksel, ad sen-yekkes dayen tiri, ad yettaf Rebbi tikni, ad yefk Rebbi ṛṛeḥma, ad yesseḥma Rebbi lawan, ad yexdem lɛali cciṭan, ad yefk Rebbi ddaw tmurt. Ad yeg Rebbi iɣiwel lǧic lɛali ɣef Luma Muḥemmed merra. Ay snat, ay semḥemt-iyi. Ɛfumt-iyi ma yella ǧaɣemt. Yali meqqreɣ aqwac-iw yeqqur, semḥemt-iyi. Kis d aman.